Wopso tout moun, jòdi-la, an kay montré zòt pliziè diférans ora a lang Dominik é lang Gwadloup. Ja pou yonn, pa ni diférans a latjèl, mé an Gwadloup, moun simyé tan di an pa, alòské an Dominik, yo pi simyé di ma. Kontèl, moun Gwadloup simyé di an pa ni pon vwati, mé moun Dominik, yo simyé di ma ni pyès vwati. Menm jan-la ba mwen poko, nou vomyé di an po, é moun Dominik simyé di mòkò. An po fin èvè'w ka tounen an mòkò fin èvè'w an lang Dominik. Apré sa, moun Gwadloup yo ka di biten. An Dominik osi yo ka di biten. Mé yo sav di bagay idèm ditou. On ti bèt long èvè pliziè zèl, otila papa yo sé vitriyé paské yo transparan, é nou ka jwenn yo souvantfwa ora létan. An lang Gwadloup nou ka kriyé sa zingzing, é an lang Dominik yo ka kriyé sa zédwilali. Épi apré, tini mo moun Gwadloup ki pwononsé èvè on jan fwansé, èvè moun Dominik épi on jan anglé. Kontèl, on biten ka trété kanmo, i ka kalkilé biten. Moun Gwadloup ka kriyé sa òdinatè, mé an Dominik yo ka kriyé sa konpyouta. Pou fin épi sa, tini pliziè vèb ka tounen, kontèl pwazonné an lang Gwadloup ka tounen an pwézonné oben pwézonnen an lang Dominik. Obliyé oben bliyé ka tounen an lonbliyé. Sizé oben bondaté ka tounen an sizé oben asiz oben asid. An lang Gwadloup, moun ka di mwen asiré i vlé pwazonné mwen. Toupannan an lang Dominik, yo ka di mwen asiwé i lé pwézonnen mwen. Konsa yé la, vidéo-la ka fin, kifè vin voyé tagwa zòt, pa tchansé boné zòt, a pita.